Convido para ficarem aqui em cima, pararem de tocar as castanholas, para nós lhe darmos uma grande salva de palmas, porque são eles os que nos ajudam realmente a fazer a festa.